Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai lekua ai ke he malē vakalele he aho nei ne kua lātau falu tagata mo e tupetupe tau tagata ha kua lahi e lekua mo e tū hagahaga kelea ma e higoa he motu. Kua fakatūtū tuai e tau koloa ma e tāvili maka foou ke he matakavi i Amanau. Ko e tau fakalaulahiaga ke he matagahua i Vaipapahi ke lata mo e tau akau fua mo kai ke tū hagahaga mitaki e tau puhala moua kai he motu. Fakatātā he falu tau fānau aoga tokoluga e tau koloa ne kua talaga ai ke he ha lautolu a tau fakaakoaga FNCT. Kamata e tau fakatātā he maaga ko Tuapa Uhomotu mo e siviaga ke he tau koloa gahua lima he tau fifine, pihia foki mo e aho takafaga ke he tofia ke he okioki faahi tapu kua mole. Taha e lekua he aho nei ne kua kitia ai kua lātau ai falu a tau tagata ke he malē vakalele, mo e kua tū hagahaga kelea foki ma e higoa he motu. Kua tupu e mena nei ke he magaaho pogipogi ne kua o atu ai e tau tagata ke fua e tau kato ke o atu po ke tuku fenoga ai ke he vakalele he aho nei. Kua talahau e falu ia lautolu ne nonofo atu ke he malē vakalele ke he magaaho ne kua tupu ai e lekua nei. Ko lautolu nei ko e tau tagata fa mahani ke fakafua koloa ke he malē vakalele. Pehē mai foki ko e tokoua e fifine ne kua keli e taha patu fuata fifine he taha matapoko he malē vakalele. Ka e nākai maama ko e higoa e kakano. Iloa mai ko e tau lekua nei kua fai magaaho he puna mai ha ko e nākai ua tatai e tau manatu, mo e kua lali e tau tagata ke taofi, pihia ni mo e tokogahoa foki e tau leoleo ke he magaaho ia. Ke he magaaho fakahiku, kua maeke ai he falu e tau hukui mai he faahi tamate afi, mo lautolu ne gahua ai ke he malē vakalele, ke he faahi check-in, ke taofi ai, mo e fakaoti ai e tau lātau nei. Ko e magaaho nei, kua fai kumikumiaga e faahi gahua leoleo, mo e nākai maeke ke fakakite manatu, ato fai talahauaga lā ke he tau magaaho i mua. Hane fai fakatūtū e masini tāvili maka foou he magaaho nei, ke he faahi gahua Civil ha Niue. Ko e tāvili maka foou nei ne kua leva tuai e fakatali ki ai, ha kua levaleva e fakagahua he tāvili maka tuai, kua nākai tuai mitaki ke fonofono ke fakaaoga. Talahau ai e Wayne Harris, fuafua ai ko e kavi ke he lalo hifo fakatote, he 800,000 tālā he masini tāvili maka nei. Ko e masini nei, ke maeke ai ke fakamooli ai e tau gahua kua fai magaaho e fakataitai ke taute, mua atu ke he tau puhala tū, mo e pihia foki ke he fakaaogaaga ma e fakafoouaga he malē vakalele. Hoko mai pauaki ai a James Miliana Jackson, mai he motu ko Niu Silani, ke takitaki e fakatūtūaga he masini foou nei, liu atu a ia ki Niu Silani, mo e amaamanaki ke liu mai, ka mau e masini ke fakaaoga he tau atu mahina i mua. Ko e kau gahua ne fakafekau a ia ki ai i Niu Silani, ne kua talaga e masini tāvili maka foou nei. Kua levaleva e fa hau a ia ki Niue ke lagomatai, ka fai lekua e tau masini tāvili maka ha Niue. Kua holo ki mua e tau fakalaulahiaga ke he faama i Vaipapahi, ha ko e matagahua ke lata ma e tō he tau akau kai. Ne hoko mai e taha pulotu ko Brian Paxton, ke he faahi tapu kua mole ke fakalaulahi ai e tau fakaakoaga tō akau fua ha kua kitia to maeke he motu ke moua mai falu a tau tupe. Ko e taha manakoaga lahi to lagomatai ai he matagahua nei e puipuiaga he tau puhala moua mena kai, pihia mo e mitaki foki ke lata mo e tau malolō tino. Falu a tau akau nei, kua maeke ke ta mai e ia, mo e tō foki ki Niue. So ko e magaaho he aho i ne afi ne taute e mautolu, po ke hafagi e mautolu ke he tau tagata gahua fonua, mo e tokologa foki a lautolu ne hoko mai, mo e fakakite e tau puhala e kua taute e lautolu ke tō ai falu a tau akau, ti ko e tau akau ia ne ta mai ai he motu na ko Rarotoga, ta mai e ia falu a tau akau foou, nākai toka ki a tautolu a motu, ko e dragon fruit a ia, pihia mo e falu a tau faga tava, ne kua maeke ke tō, mo e pihia ni mo e falu vine. Ha ha i ai foki e tau hukifā, ne kua ta mai ia, mo e fakakite mai falu a puhala foou, mo e pehē mai ia kaeke kua 12 e mahina ki mua, ke kua maeke ke fua kaeke kua leveki mo e fakahagahaga mitaki ai. Nākai ko e mena foou a nei, ke lata mo e motu ka kua kitia ai kua lata ke liu fakalaulahi e tau puhala kumikumi ke maeke liu atihake e matagahua nei, mo e ta mai foki falu tau akau fua kehekehe. Ko e fakaholoaga nei ne taute ai ke he fonua kumikumi i Vaipapahi, kitia ai kua tokologa a lautolu ne kua hohoko atu, ha kua fia manako ke lafi ki luga e tau lotomatala ke he falu tau puhala ke tō mo e leveki e tau faga akau kehekehe. Ko e onoonoaga ni ke he magaaho nei, ko e onoono fakamahino ni ke lata mo e ha tautolu a motu, ke he tau makete ni ke he ha tautolu a motu, ke he ha tautolu fai tulisi, ka e mua atu ni ke he vala ke fai fua tau mukamuka ha ke kai ha tautolu a tau tagata. Kitia ki ai ko e tō taha e tau uka foki e tau fua nei ke he tau fale koloa. Ti ko e taha ni e mena ia ke onoono ka ke fai fua tau mukamuka ka ke lata mo e ha tautolu a tau tagata. Ke maeke foki ni a lautolu, kaeke kua lahi ka ha e tau mena ka tutupu mai hinei, ke tufa atu ki a lautolu, mo e fakamoui ni e lautolu ha lautolu a tau akau ia. Talahau mai e Natasha Toeono Tohovaka, ko e taha lakaaga he faahi gahua, ke putoia e tau maaga mo e tau tama aoga, he aoga he tau fanau ikiiki, ke igatia mo e fai matakavi ke tō e tau akau fua pehē nei. Kua fita ni he kitia falu tau matakavi ne kua foa e tau vala fonua, ke tō aki. Amaamanaki ke liu mai a Brian Baxton ki Niue he matahiku he tau nei, ke kitia e moui he tau akau ne tō ai i Vaipapahi, ne toka atu ai ke he levekiaga he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika. Ne fakahoko ai e taha fakatātā ma e tau fanau ne kua taute e tau fakaakoaga ke he taute kai mo e tuitui tau koloa mo e tau mena tui ko e FNCT. Taute pauaki e fakaholoaga nei ma e tau fanau mai he vahega 7 ke he vahega 10. Igatia e tau fanau mo e tui e tau koloa mo e fakakitekite ke he tau tagata ne kua hoko atu ke kitekite ki ai. Ko e tau fanau vahega 7, ne kua maeke ke talaga e tau fehuikūkū. Ko lautolu mai he vahega 8 mo e 9, maeke ke tuitui e tau kato mai he tau kalaie, mo e falu ne kua fakaaoga e tau fehuipaku. Ka ko lautolu mai he vahega 10 ne kua tuitui e tau tapulu fulufuluola. Talahau ai ha lautolu a faiaoga ko Lisa Heisman, kamata e tau fakaakoaga ha lautolu ke he kuata ke ua ke he tau nei, ti nākai mukamuka ha kua nākai katoatoa e tau koloa. Falu he tau fanau, kua tuitui lima e tau koloa ha kua malona e tau lakau tuitui. Ha i ai foki falu tagata ne kua maeke ke lagomatai, ka e fakaaue ni kua mafola mo e maopoopo e tau koloa ke he fakatātā ke he aho. Ko e magaaho nei kua amanaki ai e tau fanau ke fakaako ke he tau puhala ke vali e tau kalaie, taetae mo e falu mena foki. Ne fakahoko e falu a tau fakaholoaga he maaga ko Tuapa Uhomotu ke fakakitekite ai e tau malolō he tau matua fifine ke he ha lautolu a tau koloa gahua lima ke he Aho Falaile, pihia foki mo e takafaga ke he tofia ma e tau tagata taane he Aho Faiumu. Ko e pogipogi Aho Falaile ne kua tolo atu e tau tagata ke he fale tolo ko Falepipi ke kitekite atu ke he tau koloa lalaga mo e tau koloa kalaie ne kua vali mo e tia. Lahi e manaia mo e fulufuluola foki e tau keu fakamanaia ne kua fakatokatoka ke sivi. Kua manako e tau matua fifine ke fakatātā mo e sivi fakamitaki e tau koloa, ke maeke foki a lautolu ke fakafua ka hoko mai ke he fakatātā, nākai tupetupe ke tā atu e tau koloa ka e igatia ni mo e taute foki falu tau fakaholoaga ma e aho. Ka ko e Aho Faiumu ne fakahoko e aho takafaga ke he tofia, molea e 40 e vaka ne o atu ke futi ika he tau nei, laulahi ne o atu ai he hala ki Namukulu ha ko e mukamuka ke fakaaoga e gutuava ia. Ko e tau malolō he tau tagata takafaga ika ne fetoko ai ke he Aho Faiumu kua mole ke he maaga ko Tuapa, kautū ai a Tolana Siataga he mamafa e tau ika ne futi, tū ua e matua ko Umisi Makani, tū tolu a Roy Pavihi. Kautū a Roy Pavihi he mamafa e vahakula, tū ua a Tolana Siataga, tū tolu a Hage Togatule. Mua Toki Talagi he loga ika hiki, kautū ai a Harris Ikitule he mamafa e ika hiki, mo e kautū ai a Joe Frost he fanafana ika ke he uluulu. Amaamanaki ke fakahoko e aho fakatātā he maaga he Aho Faiumu he faahi tapu nei. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu feleveia pehē nei foki he afiafi Aho Tuloto, nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.